rantai ke depan begini. Sah. Iya. Kepala rimnya itu tidak boleh di depan sini. Iya. Harus di sini, saudara. Beh, kenapa di situ? Ih, iya. Iya tonji ini kapang. Mak saya juga. Iya tonji. Begitu, toh? Weh, begitu juga, saudara. Weh, begitu di sini. Weh, betulan. Weh, baru keluar ki talina sedikit begini. Apa, begitu? Tos, tos. Apa? Ih, tidak gaul ko kau, saudara. Saya kampungan, bisa bilangi ka kampungan. Nakke kampungan, bisa bilangi ka kampungan. Sengka ye. Ye, mai ki. Singgah-singgah maki dulu cerita, bela. Oke, baik. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu. Halo, halo, halo semuanya. Selamat datang lagi. Kali ini kita di Capila episode yang kemarin, tapi part 2-nya. Part 2-nya. Karena kita take itu hari, ini kameranya anu ki, mati-mati ai. Agak-agak ngambek ki. Iya. Pas dilihat, kenapa ta' sebentar mati ini, ta' sebentar mati. Ada yang baru tahu. Ndak usah kita sebut namanya. Ndak usah kita, ndak usah kita sebut namanya. Anu, Adi toh, begitu toh? Na setting anu ki, tinggi toh, slow mo. Jadi cepat panas. Kalau nakana kameraku, ndak bisa ka begini. Mati dulu nah, nyala lagi, mati dulu nah, nyala lagi. Jadi sayang sebenarnya kalau kita tidak lanjut untuk pembahasan fashion, ai. Betul. Banyak sekali, banyak sekali mungkin teman-teman yang lebih tahu, yang lebih paham, yang komentar di bawah pasti disebut semua. Ada lagi ini, ada lagi ini. Toh. Betul, karena memang banyak sekali. Iya. Contoh, kalau fashion zaman sekolah saja itu, weh, berupi ko, pakai jaket jeans yang ada ininya warna kuning, weh, Dilan, berupi ko. Baru pi itu, baru pi, cika. Berupi ko. Mohon maaf, nah, Milea, mohon maaf, beru. Baseball. Belum pi ko yang dapat ki itu jaket-jaket anu, ai. Sweater-sweater. Kan masuk mi itu sebenarnya Pro Shop. Masuk. Iya, Pro Shop dah. Awal-awal distro itu kan kita mulai makin kayak, ih, oh, ada pade yang itu jaket dondo. Keren ki itu, pengen jaket dondo kata. Iya, iya, iya. Iya. Toh, keren ki itu, pengen jaket dondo. Itu istilahnya di, istilahnya dulu di. Iya, iya. Keren mi itu jaket dondo toh. Baru pi kuingat lagi bilang ada istilah begitu. Iya, jaket dondo yang ada ya dondonya. Itu kan keren gitu sebenarnya kalau musim hujan, cika. Toh? Sementara kita iklim di Makassar iklim tropis. Kebanyakan panas atau bambang. Iya. Bambang itu. Jadinya kalau misalkan musim hujan ji, yang cewek-cewek itu mulai mi pakai juga toh, kayak, "Ih, bagusnya toh jaket begitu." Terus roknya dia abu-abu. Ya. Toh? Jadi bagus ji dilihat. Ada mentong itu yang biar musim hujan ko, biar panas. Itu saya jaketku. Itu saya. Jangko suruh buka. Jangko pernah suruh buka. Karena itu peraturan pertama. Iya. Jaket yang dipakai yang ada dondonya itu tidak boleh dibuka kapan pun dari awal masuk sampai pulang jam sekolah. Iya. Karena ih, na bilang mentong, ini yang mahal saya belikan, Pak. PS, Pro Shop, PS. Tinggal dikasih PS1. Dikasih satu. Itu terus na pakai ini baju, baru anu, jaketnya warna hitam. Ketika sering dipakai, ini kan peda. Warna merah ujung-ujung anuna dondona. Nah, baru kelihatan mi, keras ki, ih, keras ki, keras mi. Itu kena matahari. Iya. Putih itu, putih abu-abu. Saya kukira pramuka na ganti mi. Itu mi seng na pake. Jadi dari hari Senin, Iya. Selasa, Rabu, Kamis, na pake ki. Iya. Hari Jumat, na pake mi seng lagi. Beh. Betul-betul itu jaketnya rasa kos kaki mi. Iyo, maksudnya mungkin ada perdebatan batin juga ketika nongkrong ki toh. Biasa kulihat ki. Tena langsung ke susah namo. Karena kelihatan mi, saudara, inina toh, abanna mulai mi keluar keringat. Ini di bibir kayak mulai mi keringat-keringat biji. Bussang ini anak-anak. Buka lalo mi, telo, bussang ko ini, telo. Bussang ko, buka mi, telo. Tidak na buka ki. Tidak mau na buka. Karena itu perdebatan batinnya antara saya buka ini. Takkala basah, do misi mi bajuku pasti. Anu, do misi mi Banjir mi. bajunya. Iya, yang keringat-keringat di dada yang menetes dirasa turun itu. Brrr. Begitu. Tapi ya mungkin di pikirannya dia keren mi dengan jaket itu. Oke, boleh misalkan ko pakai jaket itu kalau ko baru berangkat ke sekolah. Ya, pagi. Sampai di sekolah ko buka. Karena kan di perjalanan ko kedinginan. Iya, atau mungkin ndak pengen kena panas. Betul. Iya. Jadi ya pakailah. Pakailah itu. Pas duduk langsung lepaslah, itu harapannya. Iya, betul. Tapi karena memang mau nupacinikang itu PS-nya yang ada tanduknya dua di sini. Iya. Iya, ada tanduknya di situ. Set, PS. Atau Skaters, Karena labong. Aduh. mungkin itu yang na bilang mamakna, kubelikan ko jaket nah, tapi jangko bolos. Siap. Ya, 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 ya. Jangan kayak dalang kok. Iya. Weh, senang sekali dibelikan itu, dia ndak pernah buka. Tidak akan bolos. Tidak akan bolos. Itu menjadi jaminan. Iya. Dan itu kalau saya kan, kalau berangkat ke sekolah, dulu kan naik motor toh. Pakai jaket begitu juga, jaket dondo. Tapi kadang saya ganti. Ada juga kemeja. Oh. Pakai itu kemeja, ketika turun, Tunggu, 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 tunggu. Kan seragam ini ada mi kerahnya. Iya. Toh? Kan dalamnya itu ada mi baju dalamnya, toh, saudara, toh? Iya, iya, iya. Ada mi kerahnya, saudara. Iya. Kenapa double ki lagi, saudara? Biar na tahu orang bilang pernah ke distro. Tapi saya kubalik ki. Ih. Mengerti ko? Maksudnya? Tidak. Tena, no. Baju sekolah. Masa di dalam kemeja, iya, tolo. Tidak, ini kemeja kan dipakai begini. Saya kubalik ki. Jadi ini, iya, tukang ojek. Halus sekali memang. Halus, halus. Jadi ini, yang penting ini tidak hitam. Oh, iya, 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 iya. Yang penting ini tidak hitam sama... Tapi sini. Tak begini mi itu, terbang-terbang mi itu. Duh, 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 duh. Wih, ada, ada, ada. Kalau ada Miss PG-mu itu di dalam, masuk mi tangannya supaya ndak kelihatan. Iya, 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 iya. Di palat tu, krek. Ah, enaknya. Bagaimana? Masuk angin ko itu. Iya, aku pakai sini mu ya, kebalik. Kan kemeja sampai sini. Iya. Nah, itu yang susah kuhindari dulu, panas matahari ya. Makanya saya ini agak balang ini. Di sini hitam toh. Sama sini putih, karena dia begini jadi gas. Iya. Ini di depan. Sama tangan itu kalau naik motor ki agak keras gitu di sini. Kapalan gitu. Iya, karena ma'gas ki toh. Iya, itu sih. Terus baju-baju apa lagi tuh selain Pro Shop? Sebenarnya itu ji semua merek-mereknya, cuman kan yang menjadi masalah toh, ada beberapa dari kita yang mampu untuk membeli merek-merek tersebut. Ada. Ada. Ada juga beberapa dari kita yang hanya mampu di KW 1-nya lah. Iya, iya. Toh? Kalau kita dapat di pasar malam, ih, Pasar Senggol. Pasar Senggol. Dede. Saya kan di situ distributorku. Pasar Senggol. Tapi sistemnya ko pakai helm. Pakai helm bungkus. Baru begini tangan di belakang yang melihat. Berapa itu? Iyo, kalau sudah ditawar ndak bisa, pergi maki toh. Tapi diincar mi, oh, itu bisa ji itu kayaknya. Kembali lagi buka helm, ndak na tahu maki toh. Ya, pas saya ambil itu. Iya, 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 iya. Wah, ndak enak sekali tuh kalau ketemu ki. Cara bawa pulangnya juga. Ndak enak sekali tuh kayak ketemu ki teman-ta di Pasar Senggol. Weh, siri-siri. Beh, ketemu pernah toh. Ih, nanti mati mi. Langsung bilang, "Apa ko bikin sini?" "Kutemani mace." Iya, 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 iya. "Kutemani mace." Satu itu, alasan satu itu. "Kutemani mace dulu." Iyo. "Mana macenu?" Ini, sambar minyak besok. Bilang, tangan kita ditarik, "Kenapa ki, Kak?" Anak-anak. Tapi macam-macam nih. Jadinya kalau misalkan pintar ki memilih, bagus sebenarnya Pasar Senggol. Kalau misalkan pintar ko memilih, ada yang kayak simpel ji dan mirip ki. Ya. Oh, ini bagus ki ini. Ndak kelihatan ji noraknya ini. Kan ada tuh yang Pro Shop di sini, Pro Shop lagi di sini. Pokoknya Pro Shop. Ndak mau dibilang dia asli. Pokoknya asli, asli, asli. Lebih banyak logo, lebih asli. Begitu. Jadinya, pintar ko memilih di Pasar Senggol, kau akan dapat yang terbaik, ai. Betul. Tapi ada juga yang merek-merek, maksudku, bukan merek ini. Bukan merek baju ini, bukan merek celana. Ada temanku yang namanya Aisnul. Aduh, kenapa itu Aisnul? Weh, mereknya, merek celananya ya, Didi. Merek celananya Volcano sama BBM. Bayangkan ko, ada bisa ki kirim pesan celananya. Deh, bisa. Ada PIN-nya. Iya, bisa ping, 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 bisa, cika. Aduh. Bayangkan, ini, Adi, di logo sini na toh. Apa na? Dompet. Levi's. Ih. Iya, Levi's. Levi's. No, ilah. Senang memang dia merek-merek funny. Merek-merek tandingan. Deh, ndak. Ngapa ke BBM dulu? Tunggu dulu, tunggu dulu. Kita kembali di celana. Kenapa dia BBM? Tapi mungkin dia bukan BlackBerry Messenger, tapi BBM yang lain. Tapi logonya sama. Logonya yang begini-begini logonya. La ilaha illallah. Na bilang tong CEO-nya BBM, "Kayaknya kita ndak pernah punya industri tekstil deh." "Kayak pernah ja iya bikin giveaway, tapi bukan celana," na bilang tuh yang bikin BBM. Oh, belum tahu anu, fashion. Masih sarung Gajah Duduk dia pakai. Oh, baru-baru keluar dari pesantren. Apa nih celana yang paling hype? Yang hype itu sekarang orang pakai BB. Oh iya, celana, mana celananya? Begitu kayaknya. Mana celananya? Ada misinformasi sebenarnya. Pas na pakai, ganti dulu deh foto profilnya. Na ganti Danbo. Lagi galau berarti. Atau mungkin dia lagi nonton video-video aneh, kelihatan di statusnya. Salah ko memang, saudara. Ndak kasih mati. Tapi memang itu BBM toh kalau tidak mengerti pakai, bahaya. Karena kan ada di situ Arif Brata listening. Ya. Betul. Temanku, sumpah ya. Ada namanya toh. Nih, sedang mendengarkan toh. Sedang mendengarkan Anissa Bokep SMA. Tulis, iyo, MP3. Anissa Bokep SMA MP3. Langsung kuan, "Bih, baji nonton-nonton." Ndak na balas ki langsung, tapi tak ganti profilnya, tak ganti langsung. Sedang mendengarkan azan magrib. Cuci tangan. Cuci tangan kita. Yang penting kan belum masuk salat. Yang penting nonton dulu, baru sudah itu dia beribadah. Bagus, bagus, cika. Jadi harus ko setting itu, no, pengaturannya, kayak jangan ko kasih lihat ki. Ada memang, kita semua itu orang beradaptasi toh teknologi. Beradaptasi teknologi, betul. Karena apa, pengaturan yang begitu bisa nu pakai kalau lagu-lagumu keren. Ya, karena itu sebenarnya ajang untuk kita kode-kode atau pamer-pamer. Iya, pamer-pamer ke gebetan, misalkan, "Weh, ini lagu untuk kau loh." Atau pamer kayak, "Ini saya aliran musikku. Ini saya seleraku." Makanya lagu-lagu yang keren. Toh? Ndak pernah itu lagunya yang duduk-duduk ki di pantai. Padahal itu keren. Iya, Pak. Iya. Iya, itu keren. Art2Tonic. Art2Tonic. Itu keren itu, Art2Tonic. Kak Rere, andalan kita semua. Terus apa lagi fashionnya, I? Kalau saya jaket, paling sering. Kalau misalkan, apa itu namanya? Kan mulai itu masuk hobi sebenarnya juga. Iya. Mulai fashion, hobi juga. Dan kadang dikawinkan, kayak yang tadi kita bilang, kalau kita di Pasar Senggol itu, kadang kan sebenarnya hobi atau mungkin alat transportasi ya, aksesorisnya kan itu sebenarnya kita pakai saat kita berkendara saja. Iya. Tapi ya dulu helm itu dibawa pas sampai tukang apa, jual belinya, maksudnya sampai belanja itu tetap dipakai. Betul. Ada beberapa teman juga jadikan fashion. Biar sekolah masuk tongi KYT, saudara. Iya, pasti. Baru na tutup ki visornya yang transparan, yang hitam kan lagi, tak, iya, weh, kayak mau ke Robocop. Iya, karena itu termasuk barang yang mahal, ai, sebenarnya. Betul, itu yang kita bukti bisa kalau beli di Jalan Veteran, toh. Iya. Ada itu yang patung helm besar di atasnya itu, toko itu. Iya, atau ko patek di Agung. Oh, kelihatan itu kalau anu patek, anu robek masih sininya. Iya, sininya, sininya. Iya. Ndak ada mi pakliknya tuh. Karena nu silet kan helmna orang, kurang ajar. Palukka. Iyo, helm. Tapi sebelum masuk ke helm, helm maksudnya full face nah. Iya. Dulu itu saya masih kudapat ki transisi antara helm kecil ke helm besar. Dulu kan, apa lagi namanya itu? Helm apa? Kiwi. Kiwi, cika. Itu paling oke. Weh, 8.000 itu dulu tuh. Iya, 7,5. 7,5. Tapi ada yang agak, berarti disoloi, Kak, kalau 8.000. 8.000 yang oke bulatannya, 7,5 yang agak donggo kok. Kayak helm proyek. Wah, iya, tak? Memang. Iya, begitu. Dulu waktuku itu SD, pacea kan punya mi begitu. Selalu, "Pakai ko helm, pakai ko helm." Apa? Tidak cukup pakkuncinya. Iya. Lebih kecil kepalaku. Jadi ada temanku, ada teman biasa di sekolah. Na kunci begini, tapi masih banyak lebihnya di belakang. Masih bisa diganjel batu merah. Tadi dulu nu. Iya, iya. Dan, nah, kalau anak SMA yang dapat itu helm, logo Kiwinya ndak di abang, ndak di sini, itu dia. Pindah ki di sudut. Pergaulan masa dulu. Kan dia segitiga modelnya. Ndak na di sini, cika. Kasih pinggir-pinggir sini. Wah. Tasak na kurang ajar. Weh. Dipakai ki masuk. Apa nu pikir dulu itu? Kenapa begitu? Dipakai masuk. Terus yang penting hitamnya itu hitam cilla. Harus. Harus. Jangan dikasih cilla lagi setiap hari. Iya, pokoknya digosok, digosok, digosok. Kasih lagi, apa lagi namanya itu? Namanya Kit, Kit. Iya, gosok lagi, gosok lagi. Bah, sampai yang kayak, "Wah, dari jauh siapa itu helmnya cilla sekali?" Wah, gitu. Baju jangkis, set, iya, set, pakai tas, pakai tas. Bisa tas yang pink, tas selempang. Iya, selempang. Selempang. Celana botol, iya, yang kayak Aladin, pakai helm begitu. Pakai helm. Datang. Bagaimana kalau datang-datang masih di luar sekolah itu masih bisa aja merokok-merokok. Iya. Mana keluar? Merokok-rokok dulu. Bah, gagana tadi malam filmnga. Iya, iya, iya. Bioskop Trans TV na nonton. Nonton, weh, kadang tuh helm kan saya biasa tuh. Kan saya ini ka abangku kodong anu tuh, lembek-lembek begini. Selalu dulu juga pakai helm, nggak tahu, kubuka merah mami ini bate, tak bate. Karena kelihatan nih, baru garis-garis gitu. Iya. Betapa lamanya kau pakai itu helm. Karena itu kan dipakai itu sejak alarm pagi bunyi, bangun langsung pakai. Langsung pakai, langsung pakai. Mandi, pergi sekolah jangan dilepas. Ada pi guru, iya, baru dilepas. Karena kalau ndak ada pi guru, yang mau kau harap dilepas, masih terpasang itu di kepala. Jadi kalau helm begitu ko pakai satu, oke. Kalau bawa mako dua, ditanya, "Weh, siapa seng mau dijemput? Siapa lagi mau dijemput?" Dari di mana seng? Kelas sebelah kah atau sekolah lain? Iya, begitu toh. Ndak ji. Tapi di sini taruh helmnya. Kan talinya na kasih masuk sini toh. Sini taruh ya. Iyo, ada. Iyo. Masuk di sini. Jadi dua sini helm. Di sini ada otak juga sini. Yang harus dilindungi. Deh, jangan. Danu kale. Danu kale. Kau menjana sembelak. Welding, Danu kale pi temanku, Aco namanya. Nama panjangnya Aco Montor. Dia itu, na kasih panas ki pakai, na kasih lubang ki pakai paku panas. Baru na kasih kan kabel tis. Enak nih, Kak. Mau dibilang anak punk, tapi lebih ke ikan, anu ko, ikan bawah laut ko yang tidak kena ki sinar. Yang ada lampunya. Iya, yang ada lampunya. Ih. Astaga. Kabel tis na kasih kan. Weh, baru kabel tisnya bukan yang warna-warna yang gelap. Bukan. Hijau stabilo. Tapi keren sekali maki dulu itu, nah. Weh, gaul sekali mako dulu, Cok. Semenjak setelah itu pemerintah memerintahkan kalau helm kecil itu tidak standar, tidak dapat melindungi kepalamu dari benturan aspal. Sekeren apapun, secila apapun, ada kabel tis apa tidak, tetap kalau jatuh kambang ulunnu kalau tidak bocor. Toh? Karena salahnya memang itu apa, helm kiwi, ada memang karetnya sini sama ada plastiknya sini tuh buat di dagu. Iya. Kalau na kayak itu memang na sembunyi di atas atau na potong, ndak mau mi itu na pakai. Iya, biasa tidak dipotong, ai. Dia apa itu? Dia cuma lipat ke atas. Iya, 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 iya. Tapi karetnya digunting. Jangan ada karet begitu. Iyalah, tidak ada tanda-tanda gaul itu. Iya. Iya, ada dagunya. Karena digunting karetnya. Tidak mau na pakai. Cuman pengaitnya di atasnya. Iya. Iya. Karena kalau ada karetnya jatuhnya bapak-bapak yang punya gade-gade. Betul, itu kalau bapak-bapak pasti pakai itu begitu. Iya. Padahal mungkin Jepang kayaknya itu bikin, di. Sudah memikirkan itu. Sudah memikirkan karet itu gunanya untuk melindungi dagumu. Walaupun tidak anu, cuman bagus pikirannya, na lindungi dagumu pakai karet. Dan penjaga supaya ini tidak terbang atau kalau taklempar toh. Iya, betul. Kita digunting lah, untuk apa? Rantasa lagi. Motor saja kita rokok. Jadi diapain motor nih, saudara? Ih, saya dulu kan kita obsesinya Rossi. Ih, betul. Jadi, iya, motor Jupiter, kita ambil pipa besi, dirokok begini, trak, begini mi stirnya. Yang satu lagi begitu. Masa, saudara? Jadi begini mi. Gunanya itu kan sebenarnya kalau pembalap, biar tidak begini naik motor. Supaya seimbang. Lebih enak begini. Jadi lebih drag gitu. Ya, saya tidak tahu. Saya kan bukan pembalap. Saya cuman siswa. Ikut-ikut saja. Ikut-ikut saja. Jepang sudah ciptakan, ini enak kalau kau pakai begini caramu. Lebih lurus. Iya. Belok gampang. Iya. Nusuk saya memang dari. Dirokok gini. Terus helm KYT. KYT tuh kayaknya helm yang paling keren mi di masanya. Ada dulu level-levelnya. Kalau kau, dan juga itu menunjukkan kepribadianmu, bro. Iya. Dulu itu, nah, kalau warna hitam ko, berarti kau orangnya minimalis. Iya, minimalis, tidak suka kemewahan. Kalau kau merah, kau mungkin agak pemberani. Ya. Nah, itu stiker-stiker PSM itu, iya, banyak. Wih, karena memang kita, wih, berani, PSM, Kak, iya. Kebanggaan. Berani. Kalau kau warna pink, saudara, baru kau laki-laki. Iya. Itu mi tanda kalau kau, tidak, mau dibilang romantis itu. Erok ini karena romantis antu. Makanya motor-motornya dia kasih Marsupilami. Toh, dia. Weh, diikat gitu, di. Mau dibilang unyu. Diikat gitu, di. Iya, di depan, diikat, di. Gitu. Deh, panjangnya itu ekornya Marsupilami. Nah, ini. Melilit. Iya, motor diceper toh. Ya. Marsupilami. Biar kaum hawa melihat, deh, lucu. Lucu banget. Helmnya pink lagi. Iya. Kenapa? Mau ka naik motor itu, pasti dimanjakan ya kalau naik motor itu. Aku ingin, pasti itu, diboncengnya. Pikirannya. Iya. Makanya dia pakai, biar memikat kaum hawa, saya pakai helm pink deh. Deh, kau ndak tahu abangmu leleng, cika. Jadi kontras ki. Toh, kalau pink juga mukamu, ya masuk, atau putih, enak. Pink nampak agak kalang, Pak Abang. Kontras ki, saudara. Kontras ki. Itu kalau dari desain saja itu tidak bagus sekali. Iya. Pink, hitam. Iya. Putih baju, aduh. Tapi saya termasuk, ai, berapa kali ganti KYT karena dicuri. Kalau yang pertama KYT-ku itu warna putih, toh, warna putih. Pas sekali tuh saya di anuku, di helm, karena kayaknya ukuran S atau M. Ya. Jadi itu gabusnya kayak begini. Gitu kan. Tuh, gini sekali kayak. Oh, gini sekali. Itu juga pertanda supaya kalau ada orang mau pinjam KYT, pinjam dulu KYT. Ih, tidak bisa, bukan ukurannu. Iya, bukan ukuran, atau bukan ukuranmu ini. Makanya kalau yang dipinjam-pinjam KYT-nya tuh dia rasanan tuh gabusna. Di bagian depannya sini toh, walaupun anu terang ji, iya, busanya, bagian sininya itu, ai, gelap-gelap mi. Gelap, merahnya gelap mi toh. Iya, sanging raki pinjam tabai. Dah, siang-siang, panas-panas. Nah, kedua, setelah dicuri, beli ma lagi, tapi yang longgar. Kena kutahu bilang ada ukuran, langsung juga bilang itu mo deh. Beh, bisa masuk tanganku satu. Bisa masuk begini, masih longgar. Kalau begini ko itu. Iya. Deh. Oglek ya, bahasanya oglek. Kayak longgang. Mungkin di situ mi kau manfaatkan untuk bisa kau menelpon sambil masuk itu. Iya. Kenapa tuh sering itu orang di lampu merah menelpon begini? Pas selalu ko headset. Ih, ndak ada pi. Masih tabu, bilang, "Apa itu dikasih pasang di telinganya? Mau diimpus telinganya?" Begitu. Belum pi ada, cika. Iya, maksudnya dulu di zaman dulu. Iya. Keren sekali mako itu, saudara. Masuk ko di kelas, pakai ko helm, taruh mako HP sini. Iya, padahal dengar lagu ji. Iya, ih. Atau nu ganjal ji memang kalau longgang helm. Sama ini, kalau fashion-fashion, mulai dari jaket kan sudah tadi. Ini aksesoris, aksesoris kayak dompet. Ya, betul. Ini juga banyak sekali. Kayak dompet Dagadu, kau ada dapat Dagadu? Dapat. Ada kan kepanjangannya itu dulu. Kalau Dagadu dari gak gadudu, ih. Iya. Weh. Iya, dompet yang krek begitu toh. Foto di dalam, fotomu kah, foto orang tua atau foto pacarmu. Dan itu ada level-levelnya. Ada kah? Kalau ko buka tiga, wih, Iya. itu zaman dulu itu. Buka tiga ji, kawan. Iya. Dompet toh. Dompet ketiga, itu gaul sekali mako. Biasa itu dari Jogja atau dari Bali lah. Iya, dari Bali. Ada, ada. Itu kerennya. Karena kan SMP kayaknya saya mulai ma kayak, oh, kayaknya kita harus pakai dompet. Karena di situ kan biasa doi kan dipare kocikang ji, toh? Langsung masuk kantong. Teman-temanku mulai kayak, "Berapa itu, Mas?" Buka dompet. Ih, gagahnya. Gagahnya. Deh, gagahnya di kantin. Gagah mau itu. Kulihat mi dari situ. Ih, gagahnya. Harus ko ikuti. Ya, kulihat mi warna-warnanya gelap. Saya tanya pace, "Pace, Pak, ada anu ta, dompet-dompet ta?" Ya, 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 ya. Dompet naruh bawah dipakai tak lo. Dompet naruh. Nah, kan ini ndak kupake ji, ambil mi. Dah, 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 dah. Kulit, dah. Pak, kulit. Tapi tetap ada robek di ujung. Dah, harus. Pakai begitu. Sama masuk mi itu dompet-dompet anu, ai, yang panjanga. Sudah pakai yang panjanga? Yang keluar dari kantong. Iya, keluar ki, weh, labbu na. Kayak tongi songkok nu pare kocikang. Kayak tongi songkok nu pare kocikang. Ya. Oh, yang salah itu nah. Sebenarnya saya juga itu dompet pertama saya dapat ki yang ada velcro-nya yang Iya, ada yang tidak juga. Weh, iya, dipakai naik ka. Weh, bu, dompet anak-anak itu. Oh. Yang pakai begitu, yang tidak ada ya, Planet Surf pakai yang terbuka dua. Terbuka dua. Anu salah. Baru ta'susun mi tempat kartu atau... Deh, dulu kan kita ndak tahu kartu apa yang mesti kita isikan. Belum ada pi kartu-kartu yang kita dapat. Saya buka laci, ada Simpedes di situ yang tidak dipakai, sa kasih masuk. Begitu-begitu. Kartu wayang, masuk semua. Atau kartu-kartu GSM yang sudah ndak ada mi di SIM card-nya. SIM card-nya, tapi lucu warnanya, kita kasih masuk. Iya, betul. Kan kelihatan sedikit itu garisnya. Ai, kartu-kartu, banyak kartunya lah, tebal. Betul, betul. Kapan sampai di dekker, lepas, kasih bentuk pick gitar. Iya. Main gitar lagi. Iya, maksudku, kenapa mesti anak SMA itu dapat mi dompet begitu? Dari mana itu, kah? Iya, jadi siapa dulu diikuti itu? Kayaknya anak band deh. Band lagi? Band, seperti Ungu toh. Yang ada rantainya toh. Oh, iyo, ada rantai ai dulu. Weh, temanku, tidak ada tempat pagantung rantainya, na lubangi saja. Na lubangi apana? Pahana? Apana? Dompetnya dong. Ah, ih, ujungnya sedikit. Ih, kodong. Baru na sampai di sini. Weh, kamu kan memang untuk ada rantainya, tapi motong. Jangko paksai, jangko paksai. Rantasa' jatuhnya. Tuh. Jangan ko. Aduh, betul. Karena di dompet itu memang ada untuk pakai. Ada, ada. Untuk di situ mi pasang. Betul, dia ini. Walaupun sebenarnya bukan pakai, lebih ke mereknya. Itu merek, ada lubang sedikit. Oh, di sini mau dia masuk, dia saya pasang masuk. Iya, tapi dia tidak ada, ndak kompatibel ki dompetnya. Jadi na lubangi ji. Iya, palubang kertas, baru na kasih amplas sedikit toh supaya tidak keluar serabut-serabutnya. Anu, salah ko memang, saudara. Turut berduka cita, cika, nah. Bagus idenya, iya, cuma jangko paksa dirimu. Kalau sudah dikasih begitu, apa, dompet belakang, rantai ke depan begini, sah. Kepala rimnya itu tidak boleh di depan sini, harus di sini, saudara. Beh, kenapa di situ? Ih, iya. Iya tonji ni kapang. Masa iya juga? Iya tonji. Begitu kan? Weh, begitu juga, saudara. Weh, begitu di sini. Weh, betulan. Weh, baru keluar ki talina sedikit begini. Apa? Tos, tos. Apa? Tidak gaul ko kau, saudara. Saya kampungan, bisa bilangi ka kampungan. Nah, ka kampungan, bisa bilangi ka kampungan. Sorry nah, sorry nah. Yang rantai saja ndak mau pakai. Astaga, kau ndak gaul. Kau ndak gaul. Cukup dompet yang panjang. Weh, beru poko, beru poko. Ndak, maksudnya. Ih, rantasa'na. Maksudnya, di sini itu henzimnya. Henzim. Iyo. Ih, Randri. Iya. Sorry, sorry. Bagaimana rasanya kalau Black ID dikasih? Oh, weh, jadi itu bajunu. Weh, jadi bajunu. Kalau disuruh ko guru kasih masuk toh, di sini ji nu lipat supaya kelihatan ki. Ih, rantasa'na. Oh, jadi ya, ini kan harusnya di depan. Harusnya di depan sini. Jadi kalau jalan ko miring ko begini. Ndak juga. Entah sana. Weh, gaul juga sekali kalian tuh. Ih, ndak dapat. Sorry nah, saudara. Deh, ndak sampai ji di situ saya pikiran anehku. Ndak sampai ji. Cukup saya helm Kiwi di sini saya kasih pindah. Bukan rim juga dikasih pindah di sini. Ada apa ki kau, saudara? Pokoknya aneh-aneh deh gaul-gaul ka dulu, ai. Anu dah, kalau dibilang nah memang masa dulu ini kita rasa gaul sekali mi ki. Tapi kalau di sekarang diingat ki. Tapi justru nah mungkin ada itu yang itu kan taputar ji lagi kembali toh. Betul, betul. Bisa saja ini video, ai. Misalkan berapa tahun ke depan kita lihat ki, "Ngapa kan nyuruh lengan panjang?" Misalkan ini, iya, iya. "Kenapa tuh pakai lengan panjang?" Kurang tasak, nah. Bisa saja. Karena di zaman yang nanti mungkin beda mi lagi. Rim kembali lagi di sini. Di sini dan rimnya. Kiwi di sini lagi anunya, logonya. Rantai juga kembali di sini. Iya. Atau kalau pacaran, na rantai ki pacarnya. Solid kam aku. Iya, solid kan, mau bener lampai. Sini. Ting, ting. Kayak peliharaan gitu istilahnya. Pokoknya aneh-aneh deh fashion-fashionnya. Jadi teman-teman yang fashion yang menurut ta kayak, "Ih, dulu nih saya bajuku begini," silakan dikomen toh. Betul. Apakah betul memang itu rim ditaruh di samping? Betul. Kalau helm stikernya Kiwi kita pindahkan memang ada. Cuma lihat, pasti ada yang komen bilang, "Betul, Bang, betul, Bang. Saya dulu yang kasih pindahkan ki stiker." Penjaga dagunya taruh di atas sini. Iya. Pasti begitu dulu. Pasti ada. Tapi yang rim saya ndak masuk, saudara. Sorry nah. Sorry, sorry, sorry nah. Ndak sampai ke situ saya norak. Kita lihat mami, kita lihat mami nanti di komen. Apa? Iyo, weh. Kemako sekolah kau kah? Kemako sekolah? Saya tanya ko dulu deh, kau di mana kau sekolah? Beh, di Barru, Pak. Weh, orang kota begitu tonji dulu. Beh, pasti band andalanmu ST12 toh? Weh, baru pi itu. Baru pi? Baru pi. Apa? Juga pakai anu, sweater Rolling. Rolling. Bis. Ya, ada Rolling. Tapi lebih kampungan saya sih. Apa kau dulu? Maksudku salah tangkap ka. Dulu kan Kimang na bilang, "Oi." Nakana Kimang toh. Kan kita panutan ta itu adalah Kimang. Di lorongku toh, di Borong. Paling gaul itu di Paling gaul itu. Ku bilang, "Deh, ini panutanku," karena dia gayanya slang-slang begitu. Sampai dia bilang, "Kemarin baru beli baju Rolling, toh?" Na bilang Rapli, "Gammara'na itu Rolling." "Di mana ko dapat?" "Ada, baru ku dapat." Na bilang toh, "Is, oh, Rolling ini berarti keren." Toh? Iya, itu yang masuk di kepalaku. Saya tidak tahu kalau Rolling itu adalah yang lidah begini. Itu yang Rolling. Toh? Salah tuh. Karena anu di luar itu toh. Iya. Band luar. Nah, kayak jaketnya ST12. Saya kira itu keren, cika. Rolling yang itu saya pikir. Beda Rolling. Rolling yang itu saya maksud. Ternyata yang lidah, beh. Terpotong tadi lagi, tapi biar. Terpotong lagi, Sediks. Itu aja saya sih. Tapi maksudku, ST12 juga keren, lagu-lagunya saya suka. Keren. Kita, itu semua dulu kiblatnya kita lah untuk fashion lah. Rambut-rambutnya apa. Suaranya juga bagus. Betul, meliuk-meliuk. Cuma salah tangkap ja saya. Bukan Rolling itu ternyata. Kalau Kimang mau calla ko aslinya mesti gak. Nah, iya, apa juga? Ih, apa juga dah. Kena hati ya. Dibawa sampai tua, karena, iya, karena dia itu anak muda mi, baru kita masih anak-anak. Oh. Iya. Dia yang paling keren. Iya, iya. Terima kasih, Kimang. Terima kasih banyak deh. Sudah, nanti dilanjut. Yang penasaran sama ceritanya Kimang, nanti saya ceritakan. Oke, kita lanjut di episode berikutnya. Yo. Oke. Malu bertanya, bilang Rolling yang mana. Aduh, oke, paling tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.